Phralalen, ko dini svako jek šeri, lošnipa ili bilačhipa, hem o gjunahija, haramija, svejedno. Dali tane ola haramija, gjunahija kola o manuš kerela premalo Allahi, ili premalo korkori peste, ili pa premalo javera manuša, sa akala isi len piro izvor, ili te vakera than kotar ola iklona ili avena. Pa trin tane glavna izvorja ili than kotar avena o gjunahija, šeri, lošnipa. Hem ako mangea te arakhe tut taro gjunahi, taro harami, mora te arakhe tut taro lesoro izvori, to jest taro than kotar ov avela. Anguno i tano el kibr, oholost. Dujto i tano el hirs, pohlepa. Manuš te ovel hanlalo, nikad te našti čalarel le ko ništo. Hem trito izvor tano el hased, zavist, zavidiba. Akala i tane trin glavna izvorja ili than kotar avela svako jek gjunahi. Anguno pominđam el kibr. Kibr ili oholost tano jek taro maj bilačhe osobine, sifatija, kova šaj o insani te ovel le ki peste. Pejgamberi alejhi salatu ve selam dingja jek najjednostavno lafjencar definicija taro oholost. Pa ka vakeri o Resul alejhi selam: "Batarul haqqi ve gamtun nasi." No Pejgamberi alejhi selam, odova i tano oholost, tano te odbine o hako, o čačipa, e istina, palo so tuke oj avela, hem te ponižine manušen. E odova i tano so, oholost, kibri. Te odbacine hem te durjare tut taro hako, o čačipa, e istina, palo so tuke avela, hem te ponižine e manušen. Oholost tano, phralalen, jek taro sebepija hem izvor taro maj bare dunjalučke haramija, sar so i tano o širk, hem sar so si o neverstvo, kufr. Šunen šukar. O oholost tano jek taro sebepi hem izvor taro maj bare dunjalučka haramija. A ki dunja pobaro harami nane taro širk, hem taro kufr, neverstvo. Allah te arakhel amen. Pa zarem o Allah azze ve dželle, phralalen, na prokletija e iblise niso se aver osim sebepi kaj sine oholost. Kaj leste sine kibri. Pa obavestini amen o Allah azze ve dželle taro dova hem ka vakeri: "Ve iz kulna lil melaiketi isdžudu li Ademe fesedžedu illa iblis." No Allah azze ve dželle, keda amen naredingjam e melekonge sedžda te keren e Ademese, ola kerge, illa iblise eba ve stekbere ve kane minel kafirin. Osim o iblisi, kova odova odbinja, hem ov uzoholisalo, kibri kergja, hem neverniko ulo, čafiri. Pa olese vakeraja, o kibr, oholost tano jek taro sebepija taro najbaro harami ki dunja. Pa Allah azze ve dželle pala akava pučela le: "Kale ma meneake?" A so odova so tut sprečija ili ačhavgja sedžda te kere keda me tuke naredingjum? Pa irini o šejtani, lanetullahi alejhi, ka vakeri: "Kale ene hajrun minhu." Ene hajrun minhu. Vakergja: me sijum pošukar lestar. "Halekteni minen nari ve halektehu min tin." Man stvoringjan tari jag, a ole stvoringjan le tari phuv. "Ene hajrun minhu." Me sijum pošukar olestar. So i akava? Kava i tano kibri, kava i tano oholost. Te smatrine tut kaj sijan maj lačho sem koj aver. Hem te smatrine avere manušen kaj tane potele a tu peder. Kava i tano oholost. Kava i tano kibri, phralalen. Pa vakeri o Resul alejhi salatu ve selam, obavestini amen vakerindoj: "La jedhulul džennete men kane fi kalbihi mithkalu zerretin minel kibr." Ko dženneti na ka khuvel nijek ko ki peste, ko piro kalbi ka ovel le hem trunka oholost, kibri. Trunk zrno kaste ka arakhi pe kolesoro kalbi oholost, kibri, na ka khuvel ko dženneti, na ka khuvel ko dženneti. So odova so e faraone, najbare zulumčare ki dunja, čhivgja e manušenge te vakeri: "Ene rabbukumul a'la." Me sijum tumaro maj baro gospodari. Hem te ponižine manušen, hem te kerel lencar robija. So i odova oleso čhivgja le? Ništa aver nego li lesoro kibri, lesiri oholost. Pa Allah azze ve dželle opišini le hem vakeri: "Innehu kane aliyyen minel musrifin." A ov sine oholo, kibrdžija, kova sa o granice taro lošnipa nakhavela. Agjaar tano em avdive, phralalen. Agjaar em avdive o manuša odbinena e istina, o čačipa, o hako. Avdive o manuša odbinena e naredba e Allahesiri taro kibri, taro čalumi. Me džanav kaj te klaninava, ba. Našti na to. Oholost, kibri ano kalbi isi le. Na mangela Allahese ki sedžda te perel. Na mangela te ovel pokorno e Devlese. Dujto buti. El hirs. Pohlepa. So i odoja pohlepa? Pohlepa i tano jekh nasvalipa, kova hala, phralalen, e manušesiri duša, lesoro kalbi, hem lesoro trupi, lesoro telo. E pohlepa i tano jekh nekontrolisano želja o manuš te steknini hem te kedel so pobut, a odova sa avela tari duša koja nane nikad zadovoljno. Pa o pohlepna manuša tane maj phare duševna bolesnikija. Džanena li sose? Sose lengiri, okova koj tano pohlepno, koj tano halano, amen o Roma vakera, ole, phralalen, ništa našti te čalarel. Ov tano odolese maj bare duševna bolesnikija kola patinena. Pa guno, gunahi kova o manuš kergja le, sine tari pohlepa. Pa Allah azze ve dželle, amen džana, keda stvorini Ademe alejhi selam, lesere hanuma e Hava, čhivela len kaj? Ko dženneti. Hem o Allah azze ve dželle obratini pe lenge, hem vakeri, palo so stvorija len, čhivgja len, mukla len ko dženneti te živinen, vakergja lenge: "Ve kula minha ragaden hajsu ši'tuma ve la takreba hazihi šedžere." Hem han hem pijen so god mangena hem kaj mangena ko dženneti, samo ma aven paše uzal akava kaš. To jest ma han akale kaštesta. O dženneti tano baro, blagodatija, niametija, kaj god mange. Šaj te ha, kotar god mangea, so god mangea, ked mangea. Ama, ve la takreba hazihi šedžere. Ama ma ava paše uzal akava kaš. Pa avela lenge o šejtani, lanetullahi alejh, hem vazdela ki lende e pohlepa, koja na ačhola dži avdive, a na ka ačhol ni dži ko sudnjo dive. Čudno i tano insani. Ked bi del le jekh brego zlato, bi mangela hem e dujto. Palem bi hari ovel lese. Odova halanipa ili pohlepa koja ani leste isi. E pa agjaar tumenge ki dunja, phralalen, e Allahesere propisenca. Kozom god halali te ovel, hem kozom god o Allahi dozvolime buća ki dunja mukla, amen bi pale nesar te obudžina hem te probina o harami, te dikha sar i odova. O Allah azze ve dželle uzal odova so dozvolija raznovrsna piba ki dunja, te uživine ki lende, razna boje, razna ukusija, taro halali kera lafi, o insani pale mangela pivo te probini. Pale mangela ov rakija, nešto alkoholi, hari pi godi te našaj. Džabe. O Allah azze ve dželle dozvolija razna načinja ki dunja te zaradine, te steknine halali mali. Ama avela o insani hari odova. Ov mangela nesar prekalo mito, korupcija, dejba talo vas, kokalo, kocka, čoriba, kamata. Hem razna javera haramija. Hem odoleja korkori pestar brkini, paldela, durjari o bereketi. O Allah azze ve dželle dozvolingja hem dingja ki dunja insane halali nikah, pa dingja le šaj hajrli hanuma, pa dingja le hajrli poro, a barem o manuš hem mislini pire tikne godža, okoja ukuri isi la nešto so lesiri romni nane la. Ja ov mislini pe godža. Pa ov bi mangela hari zina, hari blud, hari nemoral. Vaj tumenge insani. Le našti čalari ništa osim 2 metre phuv. O Allah azze ve dželle, phralalen, dozvolingja hem odredingja save i tane amare praznikija. Hem ked hem sar, ko savo način te olen obeležina, na te slavina, te obeležina, a e Allahe te barjara, te veličina hem te slavina. Aba amen odova sar te phene nane dovoljno. Pa onda so kera, e pohlepa čhivela amen te la tuđo. Pa beršenca više vodini pe dilema, Đurđevdan i Nova godina, hem javera praznike. Sar te phene našti čalova amare praznikoncar kola Allah odredija, sar odova te kera, nego mora te prisvojina javera. Mora te prisvojina avera. Podeli tani odija pohlepa, nažalost, koja e manuše ki dunja mudari, a ka ovel le bari posledica ko ahira. Hem trito izvori kova kotar avela svako jekh šeri hem gunahi, vakergjam, el hased, zavist. A e zavist tani, phralalen, o manuš te ovel le želja te našali da jekh javer nesavo blagodat, niameti, kova ov nane le. Odova i tano hasedi, odova i tano zavist. Keda neko nešto isi le, a tu sijan lese ko odova ljubomorno, pa isi tu kefi odova lestar te durjol hem te našalgjol odova niameti. Pa e zavist tani jekh phari društveno boljka, nasvalipa, koja phagela, rušini o društvo, e zajednica, o džemati, e familija, sa sebepi e zavist. Sa sebepi e ljubomora, ajde romane te vakera, ako neko na razumini so je odoja zavist. A o Resul alejhi salatu vesselam ka vakeri ko hadisi vjerodostojno: "Ve la tehasedu." Ma oven zavidna jekh javerenge. Se o zavist, e ljubomora, hala o šukar delja, amelija, sar so e jag tharela o kašta. Agjaar e zavist, e ljubomora, tharela tire šukar amelija, delja. Pa dikh dali isplatini pe tuke te ove zavisno ili pa ljubomorno. Hem pazinen, anguno mudariba, ubistvo ki dunja, hem ki istorija taro manušipa kova kergja pe, kergja pe upravo sebepi e zavist, ljubomora. Keda e Ademesere čhave jekh javere mudarge, niso se aver, osim kaj ki peste sine len zavist, to jest sine ljubomorna. Hem amen avdive zavisna ili zavidna, ljubomorna sijam jekh upro javera. Zavidna sijam ki familija. Zavidna sijam ko mali keda neko isi le. Zavidna sijam keda neko džandipa isi le. Zavidna inam keda nekas ko da jekh funkcija, deredža phandi kaja. Ili amende isi odova. A kobor i opasno, dovoljno i tano hadisi kova vakeri o Resul alejhi selam: "Durjon tari zavist, tari ljubomora, se zavist, e ljubomora hala o šukar delja, sar so e jag hala o kašta." Ke čhive o kaš ani jag, sigate našalgjol. Tire amelija, delja kola možda beršencar kerea, te sine tu zavist ki tute, sigate ka thabljon, sigate ka našalgjon. Ka ave ko sudnjo dive angla Allahi ništa na ka arakhe. A šaj ki dunja beršencar klanjan, postijan, zekati dingjan, ko hadž geljan, umra kergjan, hem ave angla Allahi ništa taro dova na arakhe. Sose? Fe celo tiro životo sijan le zavidno nekase, ljubomorno injan le, kobor isi le, tut nane tu. Nekoj podžando, tu pohari, nekoj ki da jekh funkcija, ki da jekh deredža, a tu na injan ote. Hem bilo savo segmenti ljubomora. Ljubomora i tano dozvolimo samo ko jekh. Dozvolimo e manušese te ovel ljubomorno upro da jekh manuš kova pobut tera amelija, delja, šukar delja kerela, isi le ilmi, džanela pobut Kur'ani, pa te takmičini pe te ovel lese ljubomorno ko odova, na ko dunjalučka buća, kolestar samo šeri ka ovel, kolestar samo šeri haja ka ovel. Pa kobori, phralalen, avdive samo spletke, zamke kerde, kobori sihirija, magije manušenge čhivde, kobor samo izdaje desinge pe, samo sebepi kaj o manuša jekh javerenge zavidinen. Keda neko nekase zavidini, ov tano spremno ko sa te kerel, samo dova so dikhela ki leste te našalgjol, te durjol. Pa na samo zamke kaj sine, nego hem magije kerde. Hem izdaje desinge pe, hem but familije ulavge pe. Dolese o Resul alejhi salatu vesselam sikavgja amen, nasihati dela amen: "Ve la tehasedu, ve la tehasedu." Ko but predaja dova ka arakha: ma oven zavidna jekh javerenge. Se o zavidnike, o ljubomorna manuša, ola nikad mirno životo ki dunja na ka živinen. Sose ola na živinena piro životo, ola živinena ko tuđo životo. Mangea li, phrala musliman, te ove srećno, te ove bahtalo ki dunja, hem te živine jekhe rahatime životoja, trudin tut te bavine tut korkori tuja. Verujin, ote uvek buti isi. Te bavine tut korkori tuja. Ote uvek majbuter buti isi. Uvek isi so te popravine ki tute. Uvek isi so te kere ki tute.